Syarifil maqam. Salatun minallah wa alfa salam ala Mustafa Ahmad syarifil maqam. Salam, salam, alaikum uhibba. Salatun minallah wa alfa salam ala Mustafa Ahmad syarifil maqam. Salatun minallah wa alfa salam ala Mustafa Ahmad syarifil maqam. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، الحمد لله القائل في كتابه العظيم: ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ورسوله الكرام. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Bapak Kepala Desa Durian Lebar yang kita hormati dan dirahmati Allah, Ketua BPD beserta anggota yang kami hormati, Bapak Imam, Khatib, Bilal, Garim, baik dari Desa Durian Lebar maupun desa tetangga yang kami hormati, di tengah-tengah kesibukan beliau, hadir wakil rakyat kita dari dapil kita, kakanda kita, alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara yo keten ne didik ite dalem yo. Tapi insya Allah, kalau si masuk TV, do o pacak tenoton tun seprovinsi Bengkulu. Dau nyo do ne. Ha, tapi dio nak luea TV kito. Bapak Ibu yang saya hormati, ade tun kayo, maaf, kemliak tun agak saro, do tebit asai syukur nak lem atei. Ya Allah, mokasiak Tuhan. Coa si kesaro tobo o mencarai, kiro-kiro yo. De tun saro kemliak pengemis, muncul kulo, ku saro Tuhan, tapi coa mengemis. Alhamdulillah. Di pengemis, temingoa ambulan, wiu, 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 wiu. Uku gi mengasiak mengemis Tuhan, tapi coa sakit. Alhamdulillah. Walaupun peset, idup ngemis, coa sakit. De sakit o, kemliak tun mbin jenazah. Padeak gi sakit, uku gi masiak sakit, Tuhan mokasiak. Amen gi do o tegio cigai da. Bi matei. De matei, cigai si nam syukur igai. Si bi matei. Jadi kalau ite coa lak bersyukur o, serai ngen matei. Matei atei. Nah, untuk o, rajin-rajin bersyukur kepada Allah. Gero cao ne, agak 2 menit, 2 menit, ite merenung 3 taun de sudo ne ngen unyo. Ade ubeak ne ca, 3 taun de sudo ngen unyo? Dau ubeak ne. Alhamdulillah, go sawit bi menek. Alhamdulillah, kalau 3 taun de sudo ne, ati temunak anak, unyo bekepau. Alhamdulillah, kalau 3 taun de sudo ne, bi taun temanem sawit, alhamdulillah, bi mulai buak. Kalau 3 taun de sudo, bi 2 taun temanem para, bi buliak tenakea. Alhamdulillah, ade ubeak ne terus awei o. Nah, untuk o bersyukur yo, mako te pacak tinget awak. Si jano guno bersyukur yo, Ustaz? Wa may yasykur fa innama yasykuru li nafsih. Kalau udi bersyukur ba, untuk udi o ba. Lebih bersyukur keme yo, Pak Ustaz. Tuhan, gen uliak keme? La in syakartum la azidannakum. Kalau udi bersyukur, tenambeak ke Tuhan. Nikmat. Nikmat ne coa si jerkai bae, cam-cam nikmat ne. Idup tenang, nikmat. Tidua nok kan? Tekelep, nikmat. Ade tun coa nam tidua. Nah. Madep kanen. Belek ngidau. Dado sampai mengemus. Jano gi neker, ceh? Cubo kalau ku coa milau an calon anggota dewan belo, coa abis caci. Do o, ngut unyo kuat bi la abis. Singo unyo mikir igai. Do o, nah. Dio kan ite tenang-tenang bae. Alhamdulillah. Konsep idup yo sederhana. Kalau di uku cukup telau macam. Tidur nyenyak, makan lemak, mising lancar. Dah. Ade do o, insya Allah aman. Salam dan salawat untuk junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang saya hormati, kareno ite bi lak paak puaso, ceramah te be duai. Do masalah Isra Mi'raj, yang keberikutne masalah puaso. Mako dapet kute. Kalau si agak an, amuk be, tenang-tenang bae. Cuman tobo SATV yo, kadang-kadang agak nakal. Sikak gi menyet ku an sis morot. Ipe gi skino. Pas kemliak, woi, kumu nak ino. Gambar nyet ku. Bapak Ibu yang saya hormati. Tun meno o madeak Isra Mi'raj yo kayat gen. Ade nien bukau ne. Hikayat Isra Mi'raj. Kareno coa si ustad bel o. Ijem baco bukau ba, ite tnelengo. Ca om no o, kan. Mako ne, tun meno o madeak acara yo kayat gen. Nah, ite unyo serai bae Isra Mi'raj. Kalau kulo cemrito mulai kunei awal Isra Mi'raj yo be, denio te yo bi canggih. Pacak baco nak Google, pacak nonton nak YouTube. Ite cemrito jano guno Isra Mi'raj yo untuk te. Amen coa de guno lah kerai seulai ye. Ite memahami Isra Mi'raj yo, kunei surat Bani Israil ayat 1 bae. Yang pertamo, subhanallah. Subhanallah yo tasbih. Tasbih o tai ne memuji Allah, mensucikan Allah. De awei manik-manik, awei kalung no, kareno tun baco subhanallah, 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 nadeak kuat do o tasbih. Padahal iso si tasbih da. Jano gen lah coa te aku a. Di tasbih yo subhanallah. Gen ne subhanallah, Maha Suci Allah. Mbak gi patbang. Motor nati si ne zaman o. Nebai pacak jak kunei Mekeak mai Palestina. Kunei Masjidil Haram sapei Masjidil Aqsa. Do o Isra gen. Minal Pagar Dewa ilal Komering. Do o Isra gi keme. Den bai kunei Mekeak sapei Palestina. De Mi'raj o, kunei Aqsa Palestina mai Sidratul Muntaha. Do o Mi'raj gen ne. Isra Mi'raj. Malem yo be, cubo tenei ngan tobo gi belek kunei hajai, belek kunei umroh. Kunei Medineak mai Mekeak, malem yo, do o 6 jam. Uyo. Dalen libea, licin, datea. Amen ade teboten mus ne. Coa si ade gelubang, gak didik. Bio anta te, coa si tupeak. Si nukus bio ne. Uyo, ipe no, tapi Rasul pacak tembuak kunei Mekeak sapei Palestina o, waktau ne 0,001 detik. 0,001 detik. Kedau do, 1/1000 detik. Coa si sapei detik, coa si sapei tengeak detik, kiro-kiro gacang ne. Jano alat ne, gen ne burok. Burok yo, mungkin gen benatang, gen alat, amen si benatang, gen ne burok, atau kareno burok yo secepat kilat, sebab kilat o, gelep padeak te kilat lagi. O, bahaso Arab ne barkun, burok. Atum ne o, burok yo genamar ne kudo besayep, muko ne muko selawei. Coa buliak mai gambar yo. Hukum ne haram. Gen ne, do o kerjo tobo o Yahudi. Tai gambar yo, Rasul galak senang kemudo selawei. Tai gambar yo. Do o makna ne, do o genadeak tun uyo gambar karikatur. Coa buliak. Burok o coa nam gemambar, coa si kudo burok. Burok, burok, kudo, kudo. Coa si binatang muko selawei keno, kudo besayep coa. Do o gambar tun coa as ngan Islam. Nah, kendaraan ne burok. Subhanallah yo menandakan, menunjukkan melui namen dio coa nam meker ngan otok. Meletup otok te sano. Mbak gi masalah Isra Mi'raj, masalah isai natet te coa tet peker. Gen ne coa tet peker. Sudut natet pegit kanen, tanem belimbing besai. Gen padeak te belimbing besai, ha? Belimbing besai ba. Belimbing besai. Sudut kideu tanem mangga harum manis. Mot si buak. Mangga harum manis lah gen, mangga harum manis. Mot ne um, asai ne mis. Kecep di belimbing besai yo. Pui nadeak ku be, binti ino tebiak ne. Padahal natet ne do. Kanen masuk lawang kandang, tanem repie. Paget kidel ne tanem tebau. Mo si buak repie. Sudo ne kepet, tebau mis a. Amen si bi basea, encot tebau, naliak mai pelabai pun repie. Repie naliak pelabai tebau. Mo si berasea. Gi masiak mis nai tebau ye. Repie gi pet nai. Padahal pitak den lat da, coa si kemelua asai mis, coa si kemelua asai pet. Coa masai cubo tinak agak cupak. Dio kan subhanallah. Luar biaso amen te lak peker. Dukau, daging ne mis, mek tetelen jano padeak tun piok. Buak ne, woi telenget pet ne. Gero Tuhan ne ado, subhanallah. Ado o kalau te lak mengkaji tentang subhanallah. Kareno peristiwa yo coa mungkin tekajai kai otok, mako do o ba Tuhan mulai ne subhanallah. Asro, subhanallah, asro. Iso si Usro, Usro o kuat Ucrit, film Unyil bel'o. Do'o Usro, dio asro. Asro o memperjalankan. Coa si kelak Muhammad. Amen kelak Muhammad, coa si kane nu mai minas. Mai das lenget. De kenliak te ijo, coa si lenget dah. Padeak guru fisika, di ijo kenliak te biru o, do'o batas kemampuan matai te kemliak. Di lenget ano ipe, jauh, jauh darimu. Uak lenget ne. Pacak berakat abis Isak, belek sebelum subuh. Luar biasa. Nah, kareno coa si kelak Muhammad, kelak Tuhan, mako ade kato asro. Asro menunjukkan memperjalankan tai. Amen si kelak Tuhan, ipe kelak Tuhan. Nah, bisa bae. Dio sekaligus menangkal, ade tun madeak, coa si awak ne de berakat, ruh ne bae. Amen awak, kan mbin awak yo. Ade gi madeak ne, kete ne coa berakat, we mipai ne ba. Ade gi ba, coa mipai. Berakat nien, bukti ne jano, dio asro. Coa si mipai, coa si ruh ne. Kete awak berakat mai minas. Ade alat ne, gen alat ne no. Do ba, Burok. Jibril, Burok, Rasul. Subhanallah asro bi abdihi. Abdihi tai ne hambanya. Ite yo kete-kete hamba Allah. Muhammad hamba Allah. Cuman ite coa nam semrai ite ngen Muhammad. Muhammad ano ba Rasul. Ite yo umat Rasul. Gen hamba Allah, tugas ne bi sudo. Jano tugas ne mengabdi kepada Khalik. Nah, hamba yo semestine taat kepada Khalik. Jadi setulen hamba yo mungkin tenai ngai Hairul yo. Si kuliah nak Jogja, nak Jogja o ade keraton kan. Abdi dalem o gajai ne bel'o sekitar 5 atau 7 taun de sudo mah, 75 rupia. 5 taun atau 10 taun gi sudo ne, 75 rupia, jano guno, tapi si setia. A do'o hamba. Kelas-kelas ne kiro-kiro awei o, ite yo kulo mestine kepada Allah, hamba. Jadi kekuatan tu yo kecuali Allah Subhanahu wa Taala. Itu. Hamba yo paham jano kelak rajo. Rajo botok, lak dio. Lak do'o. Lak dio. Do'o paham. Nah. Nah, seharusne ite selaku hamba entang. Cuak de nio yo. Plai pegek Sulawesi, menengi teko nio, tilak miang. Bar ujen lai, nonot ne sepasuak te. Ade gi matei ne kai, monot ne maju menengit nati. Nah, dio kelas hamba telo atei kan. Hamba. Do'o arti abdihi. Subhanallah, subhanallazi asra bi abdi laila. Kalau la ilah, tidak ada Tuhan. Tapi kalau si ne lajau, Laila, do'o gen ne malam. Buliak tem gen anak Laila, buliak. Tapi coa buliak misak, la ilah. A do'o tidak ada Tuhan, tai ne. Tapi kalau Laila, do'o tai ne kelmen. Gemne Isra Mi'raj yo kelmen? Kiro-kiro. Ade gi paham ne? Kerno coa kak bilai. Gemne Isra Mi'raj yo kelmen? Gemne? Kerno kelmen o lebiak khusyuk. Tu'un ayat pertamo Iqra o kelmen. Nebai berakat kunei Mekak mai Madinah hijrah gen ne kelmen. Isra Mi'raj pun kelmen. Ite sembiang lohor. Mak gim ti bioa matai. Du'o, coa si lak panjang igen ne. Eteng ti. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Panes. Tapi kalau te sembiang kelmen jam 2, demu'o tiak te bi matei, demu'o indok te bi alau, demu'o anak te teguling nak umeak sakit. Wai merai bia matei ba. De gi ku nati silap merai ba ustaz. Bia de miang ti nati ba. Lah. Coa si nam merai nati. Game ne kelmen yo mudeak. Coa ade saei di leyen ne, cuman saei do o te oba. Wai, masya Allah. Game ne kelmen, kelmen yo coa si dau pengaruh, coa ade pengaruh gelombang, gelombang cahaya, gelombang udara, gelombang suara. Ku cet melei contoh jam dinding, jam diau iyo yo. Amen kabilai pe temingo saei ne. Mbot jam 2 kelmen be. Jam ne nak ruang tamu, ite nak dopoa. Saei palau ne tak, tak, tak. Kareno wak malem. Coa de pengaruh. Nah, contoh di leyen ne cet kemadeak, saei radio. Amen tesentel kabilai, gemaus suaro ne. Gen lah pengaruh gelombang udara, gelombang suara. Tapi kalau men tesentel, padek suara. Inilah Radio Republik Indonesia Frekuensi 1 Bengkulu di udara gelombang 92,5 megahertz. Penyiar Anda di sini Bung Joni Hamzah, saat ini pukul 21 lewat 45 menit. 15 menit ke pukul 22, beberapa tembang lagu untuk Anda. Inilah Betharia Sonata, Hati yang Luka. Padek sana bu. Karno kelmen. Do o laila. Amen lak kinai ngan Tuhan de gem nien, kelmen ba. Kelongon, gen kakok te de Pak Ustaz, ngesak semiyang. Gen ne semiyang tahajud. Kedau rekaat, Pak Ustaz? Kedau kelak. Rasul delapen rekaat semiyang tahajud. Semiyang terawiak pun lapen rekaat. Derekaat o 4,5 juz. Derekaat. Mak mitung gi setengah. Mitung 4 juz be. 4 juz kilai delapen rekaat. Kedau juz? 32 juz. Al-Quran 30 juz. Ado oba ade hadis ne madeak, mbekok kekea Rasul kai semiyang. Kareno an tegak. Di kite mbekok kulo, temoton TV. Meneng. Ado. Do o guno ne kelmen gen ibadah. Natur Tuhan omor te yo. Kalau omor 35, do o gi masiak ne dak kuat tidua matei yo. Kemtum sari gutua ngami. Tapi kalau bi omor 60 minas, kunei magrib mai isya, wai, awin lem ne matei ne. Ya, lak tidua abah. Mbot isya kileak tuan. Nah, padeak te kan. Lak nyo si tidua. Sudah isya, cigai senyum kan. Teguling tidua abah. Be, mbot jam 1, tu cia kecok kunei pagar, tek, telagai. Jagai, jano tando isyarat ne? Tando bi tuai, semayo semiyang tahajud. Nah. Dio item dopo abai. Buaya belek o, sido igai. Ha? Subhanallazi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kunei masjid mai masjid. Jano tai masjid o? Tempat sujud. Sajadah asal katanya sujud. Masjid tempat sujud. Kunei masjid mai masjid. Ite, kalau dong pu'uk renyeng, alau mai surau, nyep renyeng. Ite, kalau ade masalah, alau mai surau. Nyep masalah te. Luar biasa. Ade tun butang 100 juta, utang masuk tempo, cat kasen. Mai surau. Temau imem, gi tinggal suang. Ngino, temot, padeak ke me, gemau ko yo? Utang jatuh tempo, mu. Mengen de. Berakat keme nak beranak mat lah. Kedau utang nu? 100 juta. Titik laut. Ne, kumu nak minjem caci? Uku Tuhan. Sudo ko sembiang? Ti, ti dah. Mak bia sembiang lah. Mak bia sembiang. Sembiang dua rakaat. Sudo ko isya? Ti. Nanti sembiang isya. Sudo sembiang isya, belek. Utang kunyau Tuhan masen. Mak main-main, imam. Yakin ke dak Tuhan? Yakin. Belek mako yakin. Utang ku lah Tuhan masen, padeak imam. Teminggu yo tang melupot. Surau iding dalen, tum, numbua ke sto, matei. Lem aturan bank, kalau matei hutang lunas. Pacak Tuhan matur. Itu bae di. Renyeng dan sebagainya. Tapi ada kisah nyata tentang masalah yo, saleak dalam idup. Uku coa tinget gen be, men uku tinget gen be, tem sagen. Bi nea pilem ne sinetron. Semanei yo anak ne duai. Do bi sekula, do gi titik. Awalne sukses. Sopir alat berat. Sopir alat berat, gajai ne per jam. Betaci nyen. Mending betaci saleak setel. Saleak setel, pergaulanne bi leyen. Mulai menem, mulai medis, mulai proyek-proyek dan sebagainya, akhirne pas belek mabuk o, selawei mabuk, si mabuk. Sako manei o, umeak ne. Jadi tidua nak umeak selawei o. Padeak ke selawei o, gen maco dio. Sesuai tau ku daripada ni. Ha, ko tanggung jawab lah. Kecuali jano-jano. Namen perempuan ne aduk ne selingkuh istilah. Selawei yo minai saa. Perempuan ne belek, utang mulai tagiak. Kareno bi milau klub judi ne. Akhirne jatuh tempo. Ayo kenai ne. Teko tukang tagiak taci yo, men tinggal umeak yo. Kalau ko coa tinggal, ko nunuak. Untuk umeak be, coa si cukup utang. Tobo gi temagiak utang yo belek. Kunei pengadilan teko. Pak, ini surat untuk Bapak sidang terakhir besok untuk keputusan cerai Bapak. Tun kunei pengadilan belek, anak ne do ngen si, do ngen perempuan ne. Anak ne gi sekula melapor. Yah, cigai ku sekula men. Ne, nak? Ite 7 bulen coa mbayar SPP, padeak ke guru kelua bae. Utang coa bayar biaso. Tapi temingua anak kelua kunei sekula, do o putus. Asai ne ulau jatung coa gen guno, ije tiak kiro-kiro ne. Nah, mako manei o malem yo, cigai ade Tuhan. Men saak, anak sekula cigai, umeak ne senita kuat. Menggatung o bah nyo don. Soa pelawai menggatung. Temau pelawai menggatung. Ngayo anak ne tidua dedno. Ayak menggatung o, sembiang kila sebagai kenang-kenang terakhir. Begitu sembiang, mak bia sembiang o. Sut sapei dado, alang kesatu mak bia sembiang. Sembiang si neak dasei, sudo salamualaikum kanen, sudo salamualaikum kideu, kenliak ne Al-Quran, nukak Al-Quran, tebaco Al-Baqarah terakhir, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Tuhan kete, tuan dunio yo. Suak kiro-kiro maso kan. Kelak Tuhan. Ije menginoi semanei o, menukup ne Al-Quran, bekinai ngen Tuhan, tidua das Quran o. Saking ke kiro-kiro larut. Tejagai ade tun mengebang subuh. Tejagai, ai, buye gi munuak dirai ne, kareno tidua kan. Alau mai surau, sembiang subuh. Belek kunei sembiang subuh, ade tun neak dasei. Japa padeak subuh-subuh mengusir do o, semalau. Cam jako lah. Nah, rupo ne iso si tukang tagiak, kuat ne. Padeak kuat ne, Malik gen semanei. Lik, ko totoa uku mai Medan. Ade nak di alat berat. Ko kan paham alat berat. Ko naksir go alat berat yo. Amen ade asea ne, ite mukua. Uku lak mukua. Ite jemua nyo, barang second. Padeak ke Malik, acah ke guno ne. Bi Malik putus asa kan. Bilai yo si saa rencana ne. Padeak kunu, tulung, Lik. Nyemak mane, ko ne tulung. Uku magiak ko taci 50, 25 ku temingga kila, 25 mbuat sesapei nadi. Pokok ne alat adau. Ite temukuan. Uku coa paham, gi paham ko. Uku minai tulung ko. Padeak ke Malik, coa. Coa lak. Perempuan mipe? Perempuan dong semulau setuang. Coa si madeak si lak saa. Dong semulau setuang belek. Ite ngeteh ngupi. Bia putiak bae padeak. Mojua si coa lak ngupi manei yo. Coa si ade alat ne. Gak bia putiak. Terakhir, Lik. Uku nyembeak, Lik, melei tulung. Padeak ke Malik, jijai menek yo. Jijai, onyo ko kenyep keracak, uku mak taci 25. Ha, teberakat bilai yo. Kuat Malik yo mak taci, anak Malik de gi titi o de malem pegi, coa si lak tidui, nginoi Padeak ke setuang Malik, keme mes ngen tiak ne kileak. Keme lak saa, udi di lak saa, teak anak yo inau ngen tiak ne. Nebaco. Ucut. Entak. Minyak nak tenui. Coa si berai-berai. Nangis suba. Nah, mangga ngenek o sayang anak, nembes anak piset Malik, ngen Malik. Manei kuat Malik, pei belek melei taci 25 juta. Bank tenutup, kelang de cang, taci gi masiak gong, tun kemtuk lawang. Assalamualaikum. Malik apal suaro ne. Ha, suara perempuan, adom gong taci yo, si mukak lawang. Padeak perempuan, duit siapo, Papa? Duit kito, Mama. Ini 15, bayar rumah ini. Ini 5 juta bayar sekolah abang. Ini 5 juta pegangan Mama. Itu. Aku nak berangkat ke Medan. Jadi, Papa. Pei semiyang debat. Saak buye, anak sekula, umeak coa tarik. Tapi lak semiyang gi me nien. Di gi te yeti gi me nien semiyang. Be ku semrurak ne. Ado o dari masjid ke masjid. Guno ne nak surau. Ite kalau paak surau baco buliak semiyang nak umeak. La sholata li jaril masjid illa fil masjid. Tidak dikatakan sholat orang yang rumahnya di masjid kecuali di masjid. Dan coa si cukup kulo semiyang bae. Inna a'tainakal kautsar, fasholli li rabbika wanhar. Nikmat bidang ngau dia te. Bi kayo-kayo. Maro celengan surau o kisai. Dio maju, mogot temangen celengan tang, tang. Tiep likup tempeleng celengan lah. Nanggung, coa si ni bisai. Nogoa kan nisai. Do o masjid. Dio guno ne masjid. Ite kadang-kadang ti si jemat, ti si lak mburau. Asal mburau si lak bilai jemat. Asal bilai jemat si lak mburau. Saking coa lak mai jemat. Linuriyahu min ayatina, untuk Tuhan kemliak tando-tando kekuasaan Allah. Wai, mecam-mecam kenten ke Tuhan. De baik dau, de kidek ne dau kulo. Untuk sebagai pedoman bagi te. Ade gi kem tempai depun, coa si putus-putus. Abis temuak, abis temuak, abis gen si do o Jibril, umat nu de rajin sedekah. Do o model. Ade gi mikut kio, coa kusung tenambah igai, coa kusung tenambah igai. O Allah, kaki loh mane yo. Padeak ke Nebai, gen ne kau iyo? Dau ige jabatan. Ketua Karang Taruna si, ketua Kadun si, ketua RT si, ketua PKK si kulo. Awak semane, coa si tekmin kete. Akhirnya coa i pane tanggung jawab ne. Lah. Ado cam-cam bentuk gambaran. Coa si tecerito te kete ne. Nah, inti ne sapei nak Sidratul Muntaha, padeak ke Jibril, uku batas yo mes ko Muhammad, ko minas igai. Lah, gen gawe yo, yo padeak ke Muhammad. Coa nam, kuasan keme batas Sidratul Muntaha, do o gen alam malakut. Ko mai minas igai, pelabai ne Mustawa, coa si Mustafa. Mustafa, tun unu, Bajak. Mustawa. Berakat, Jibril tinggal nak Sidratul Muntaha, Rasul ngan Jibril dengan Buraq berakat. Sat, sapei nak Mustawa, saking kebaes ne, tepisan Nebai. Enti bioa aku ne das o, pas keno dileak ne. Keno dileak Nebai yo lah. Mako kecek at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika. Jenawab kai Tuhan, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullah wabarakatuh. Jenawab kai nebai, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Kenikmatan yang luar biasa, Rasul bi sapei, Tuhan salam. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullah. Selamat untuk nu nebai. Allah merahmati. Jano jawab nebai? Assalamu alaina, selamat atas kami. Coa si madeak assalamu alayya, selamat atasku, selamat atas kami. Api kami yo? Si Jibril, Buraq. Coa si ibarat te, ite yo dapet proyek didik cigai dengan awak. Misan o ba. Coa, si si bae. Assalamu alaina wa ala ibadillah, dan atas orang-orang yang soleh. Ite nanti laher bidnu o kai nebai nak das lenget. Oh, luar biaso. Ado o kisah Isra Mi'raj, muncul periteak semyang lemo waktau. Coa te gi madeak 50, kuang lemo, kuang lemo, kuang lemo. Bicet ige te cemrito da. Intine semyang lemo waktau. Ado ba tugas taun yo. Tingga solat yo jano? Solat yo bentuk ibadah komunikasi, alat mukak peramalan neak akhirat. Awwalu yuhasabu min abdi fi yaumil qiyamah as-shalah. De pertamo sekilai neriso Tuhan siang neak akhirat o, solat. Iza soluhat soluha sairu amali, wa iza fasadat fasada sairu. Baik semyang ne dileyen tenimo, usak semyang ne dileyen tenulak. Do o kalau semyang ne baik. Amen coa semyang samo sekilai, si gasen riso, enting kuat bae, tir, tir, tir. Mai penting, acara kango nak dia pelabai duai ba, mencas surgo, nerko. Ado o solat. Dio pangkal tolak kete-kete ne. Untuk o akhir-akhir yo, uku madeak solat o tai ne telau. Hurup ne telau. Sod, lam, ta. Sod o tai ne sidik. Sidik o tai ne benea. Semiyang yo lak benea. Benea kakok ne, benea waktau ne, benea pelabai ne. Gero benea kakok ne, uku bi ade semenggol waktau, selama tablik musibah, takbir o coa si mai papa. Takbir o telapak tangan menghadap kiblat. Allahu Akbar. De gitu. Allahu Akbar. Rato-rato. Gemne siau yo, kareno coa si guam ne pelajaran belo. Kalau nak hadis ne, selurus tiuk buliak, selurus bau buliak, tapi telapak tangen madep mai kiblat. Allahu Akbar. Kalau tangen pio buliak, nak pio buliak, silakan. Untuk cao semiyang. Nah, dau iyo, ite berusaho mubeak. Coa te madep iyo kan, mane. Nah, kalau te kemliak praktek, nah, macam-macam ne, ade gi batas posok. Allahu Akbar. Yo, yo, yo. Ade gi kene tuun, Allahu Akbar. Si coa si ne hadis ne. Sudo yo tak pio. Coa si kira. Yo. Ade gi puten. Allah. Coa si ne hadis ne. Ade gi wai temorong stom ne. Coa si ne. Iso suku ahli ni, karena itu berdasarkan hadis. Shollu kama ra'aitumuni usholli. Sholatlah kamu sebagaimana melihat aku sholat. Selawei, semanei, serai bae. Selawei coa nam temotoa aduk ne. Amen aduk mai nerko, mewak lah masuk minia. Tu masuk surgo. Ado solat. Cao ne benea. Yang keduai, waktau ne. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Tau dak kamu orang yang mendustakan Allah? Fawailul lil musallin. Orang yang solat lalai. Celakalah orang yang solat. Yang solat be celako, apolagi dak solat. Gemne solat celako, lalai waktau. Magrib bi lak pak Isya. Isya bi lak pak jam 10. Subuh bi 8.30. Lalai waktau. Semiyang tepat waktau ne. Tapi sudo semiyang, ade kuat mumung monok milau kulo. Pas miden para lak dau, nisei butau. Gak telasoa. Bangso tuke namen se, amen para de miar 13. Amen de gitu 17, pasti aneh dah. Runjung ne serai. Tip bilai do ba kerjo tuke. 15, berarti mang gargit te 19. Cencuk kuat ade nyen butau ne. Ade o, lalai kenai gitu. Ade gi lalai, coa nyen si sembiang. Do o lalai kulo. Nah, mako sembiang yo keno waktu. Yang ke berikutnya tempat. Akhir-akhir yo, bi agak bubeak ca'o te sembiang. Mohon maaf. De tetuai o mungkin pacak minget-minget igai. Sekitar taun 80, kalau ade te meninggal sepasuak te, kerjo te mengajai sapei telau malem, sapei tujuak malem. Khatam Quran. 80 minas, bi mulai-mulai semiang nak pelabai umeak tun meninggal. No'o coa. Uyo bi tujuak malem beturut-turut sembiang pelabai tun meninggal. Kesoa dalil ne, coa si. Coa si ne ade dalil sembiang umeak tun meninggal. Coa si. Uyo lai ba ngujung musibah kunei ngujung umbung. Kalau ite umbung, cukup tenda bae, coa si pakei kea. Amen ite musibah, idea soa papen. Pertamo, kiblat coa keno. Tak keno tak coa, tino-tino bae dah. Yang ke berikut ne, au men sembiang bae. Ite sudo Magrib sapei Isya o cigai belek dah. Nagiak kuat bioa putiak uyo, pasti ade gi menyeletuk ne. Coa te coa gening, ku nija, oi, bioa putiak ye. Lak kupi dah. Amen te cotom debuak sadei 50 selawei, 50 manei, tun 100 dah. Tuak kalau cukup 2 kilo. Lak si gak 4-5 kilo dah. Nea kupi, nea teh. Pasti ade gi menyeletuk ne. Kalau kupi bae. Dio gen ba kupi jomblo de. Coa kuat. Bi lak si goreng pisang dah, lak bakwan. Bi nea bakwan, betok ah. Dau ige minyak ah aku ah. Bi lak si lotong dah. Amen depiring kila 5.000, tun 100, bi 500.000, tengah juta. Au men anak almarhum o tun ne paket, do polisi. Duai, anak nomor duai dokter, anak nomor telau anggota dewan, anak nomor pat kepala dinas. A coa si ge beraso ige kemluan taci lem tujuak malem. Amen de meninga o aduk ne, anak ne semilan. De tuai umur 9 taun. Jano padeak ke menanggung ngerano yo meker utang. De maksud ku yo, ite mnea ca'o no'o bae. Abis Isya baru alau mai pelabai tun musibah yo. Jano peramalan te, yasinan tahlil, paling an 45 menit yasinan tahlil, paling an. Bangso ite mbaco Yasin o ba jelas. Kalau ite mbaco Yasin wal Qur'an, nebuat ko acara ya. Yasin wal Qur'anil hakim innaka lamina. Ite mbaco tahlil, la ilaha illallah, la. Pasti jo, la ilaha illallah, la ilaha, cigai kat mijai me. Coa sudo, bener. Ade 45 menit. Kalau jam 8 ite mulai, jam 9 kurang seperempat selesai. Amen te lak takziah, langsung bae sambutan ahli rumah, ceramah. Jam 10 selesai. Biaso kulo ite ceramah sampai jam 10. Sudo o lak mengajai, silakan mengajai. Amen coa lak pakai ceramah, sudo yasinan tahlil, mengajai ite. Menanggung ahli musibah, Pak. Mohon maaf. Cubo tenai ngan tobok gi, maaf, gi coa betaci yo. Coa serai ngan di kuat, si meraso selek. Lak semerai ngan kuat, pakso. Bangso te bilai ngelayat, nyelawat o, paling decupak mbin belas, coa ade gi kaleng ne mbin belas. Cupak, bidai ke. Taci selawat o paling 20. 100, paling lai ne, ha. Ipe de cukup punyo do, untuk. Nah, ine solat yo, pelabai ne nak masjid. Nah, ite semetel ulang. Beberapa te, pelabai ku di, bi duai kilei tujuak, ah. Coa si tujuak bilai, duai kilei tujuak, ah. Sapei bilai ke-14 ne. Amen awei yo, seharusne tiep minggau ade matei do. Dio sembiang jemaah terus dah. Tinggal maliak belabar bae, mini minai, mini minai, mini minai. Ado. Kadang-kadang anak ahli musibah o coa sembiang, awak sehat, kerjo coa. Do o dosone serai berzina ngen inok kandung atau tiak kandung. Untuk o, mako diwajibkan atas te solat. Do o de solat. Cukup batas o, berikut puaso. Puaso yo rukunne cuman duai. Satu niat, yang keduai menahan. Niat ne lak debat buliak. Sengaja saya puasa Ramadan satu bulan, bulan ini lillahi ta'ala. Debat niat. Kalau lak niat ne tiep malem debat, tiep sudah terawih. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadana hazihis sanati lillahi ta'ala. Do o lisan ne, ucep ne, diniat ne kunei atei. Amen coa setuang coa puaso dio. Galak-galak si menyo gayang yo. Walaupun baco ne nawaitu sauma ghadin, coa si tenilai puaso. Dio niat lalu matei. Ngerunyam gara-gara perempuan ne temalek ngunu. Setuang ne temalek de minggau. Galak kulo si gi bulen puaso, de gayek yo melanda. Pakso puaso. Coa si niat dah. Ado o niat, lak luus nien niat. Jano hukum tun puaso coa sembiang, Pak Ustaz? Coa terimo puaso ne. Ade gi pareak dengan uku. Ko madeak coa terimo, jano ko ketua panitia ne? Coa. Kareno terkait ngen sembiang ngen anu. Do o puaso. Nah, yang keduai, menahan. Menahan. Do o ba rukun puaso. Nah, ke berikutne, ade buko, ade saua. Buko yo, coa si duo. Kalau bi kemnonong beduk nak radio atau nak TV, tugas pertamo te mecuak puaso. Tung, tung, tung. Kembuk kurma atau kenem bioa. Baru Allahumma laka sumtu. Coa si tung dudun, Allahumma laka sumtu. Coa si pecuak puaso ne. Do o ba ko ne madeak mecuak puaso o, muk bioa kileak atau muk buak kerma desoa duai soa, ado o gen ne mecuak puaso, bi kaen aus, pelan-pelan, baru meduo, Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Coa si meduo kileak. Amen ite setop nak dalen, ayak sapei, 5 menit igai. Lah, bi buko dio. Samo menyetir, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala, coa pecuak puaso ne. Coa si duo mecuak puaso. Dan teguak, muk bioa, agak teguk dua teguk. Ado o baru cuak puaso ne. Tanggung, Pak Ustaz, 5 menit ge. Kunyau si 2 menit, hukum ne, amen bi sapei waktau buko, coa cuak puaso ne, hukum ne makruh. Mekeruak. Coa buliak. Do o mak berkat ne, barokah ne. Do o puaso. Buko. Lak langsung mei, amen tekembin terawiak be, lago. Amen ati lak mei, be belek kunei terawiak, buliak. Nah, kalau ite bi mei ba, coa nam rukuk nien da. Allahu Akbar. Gitu. Ado. Do o de buko. Sahur, tai sahur o, perbuatan di waktu sahar. Waktau sahar o, 45 menit ayak bang subuh. 40 menit ayak bang subuh o waktau sahar gen ne. Jano bae kakok 45 menit sebelum subuh o gen ne sahur. Amen si maling, maling sahur. Amen si bedom, dom sahur. Amen si mei, makan sahur. Ite belek kunei meto mak kuat. Pas kemliak jam 1. Ah, nyawa ba. Coa nyawa da. Do o gen ne makan tengah malam. Kalau sahur 45 menit ayak azan. Coa si tenyar, Pak Ustad. Jano alasan, jano lak genar jano? Ngesak cigai nyo, ade magic. Manes lapen, coa perlu manes, ite kem ngelumbu sana. Lapen sengak, mui panes, cukup. Amen pun lak ngunu, manes lapen, coa si sapei tengah jam, paling 5 menit cukup. Unyo. Ado o mak barokah ne. Di gen sahur o 40 menit, 45 menit ayak subuh. Gero kalau bi sapei imsak, Pak Ustad? Imsak yo tai ne menahan. Nak Mekeak, nak Medineak, coa si pakei imsak barat tengah. De imsak yo daerah-daerah te ba, Indonesia, Malaysia, imsak. 20 menit ayak ngebang imsak. Harus ibu paham, misalnya pas jagai 20 menit ayak ngebang. Berarti 20 menit igai. Pas jagai, wai ya Allah, semak laut gemne pada kata dasi. 20 menit igai. Buru-buru manes lapen, buru-buru ngucang piring. Begitu lak muk mui, semtel radio. Radio setel, penyiar ne miling. Saudara pendengar, saat ini pukul 4 lewat 50 menit, waktu imsak untuk Bengkulu dan sekitarnya. Dari studio kami bertugas, selamat menunaikan ibadah puasa dan inilah waktu imsak untuk Bengkulu dan sekitarnya. La ilaha illallah. Cigai bine mui do o kerno coa paham. Lak si beduim-duim imsak, sah mui, coa si haram. Kemu. Coa si ne kelarangan untuk imsak. Lah tiak unu coa kemingot. Serine tiga kena kupi ko. 10 menit igai panjang waktu. Maso 2 menit suap ite mei. Kalau pacak duai kilai nambuak 5 menit, bi o 5 menit. Ado o imsak. Tapi begitu suap masuk mai jungua, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cigai buliak temlen igai. Do o gi imsak tun Mekeak, tun Medineak. De gi te yo aba-aba 10 menit igai baka azan. Gi masiak sah untuk muk bioa, ngupi, mui, berokok kalau berokok. Lalu puaso. Ade diharam ne, ade de ruksah, ruksah yo keringanan. Kemcep mesin ngen pelgiak, mis ngen pet, do o coa si membatalkan puaso, batas ujung dileak. Mesin, sudo. Amen de pasau, batal. Lah supaya apa? Kalau sekedar mesin cukup. Dengkek. Do o buliak hukumne. Panes luar biaso, jano padeak panes. Mendai, menyelem nak bioa, sah dan coa batal puaso. Kecuali mendai samai muk bioa. Tapi kalau mendai, buliak. Lalu ke berikutne, ite misalne keno nyabai sak, makei inhaler, gi semprot-semprot, do o buliak. Sak nyabai, semprot. Sak nyabai, semprot. Lah, berarti buliak merokok, Pak Ustad? Coa. Lah gemne semprot do o buliak? Disemprot inhaler yo, alau ne mai paru-paru. Mako nyabai te lapang. Di rokok yo, asep ne mai lambung. Memasukkan sesuatu ke dalam lambung, batal puasa, walaupun cuma asep. Do o beda ne nak di. Nah, ke berikutne suntik. Kalau si suntik vitamin coa buliak. Anak te bidan. Gi ade vitamin ngen ko, Nak? Gi ade, Mak. Suntik wah. Lah Mak puaso, coa puaso? Coa buliak, Mak. Lah coa sen mo ne, pian ne. Walaupun suntik ne, vitamin o fungsine pengganti makanan. Coa buliak. Tapi kalau geleges demem kumu, demem. Lah gemne coa madeak, pacak ku semuntik. Lah puaso. Coa bo ne, kalau puaso suntik ne coa vitamin, suntik ubet demem, buliak. Coa masalah. Ite yo kadang-kadang dau nen gi coa buliak ne, menangis coa buliak, lagi naran ne, gero kalau si meninggal, tentu ade bae. Coa buliak menangis, nah. Silakan. Buliak, hukum ne untuk ite puaso. Do o. Nah, kemudian terakhir ade penyakit puaso yo. Pertamo penyakit puaso yo, terawiak te cuman batas 15. 15, minat cigai. Ade te bogi tetuai yo bae. Nah mako terawiak etai ne santai. Amen cigai taen nak masjid, mak teninggal terawiak, terawiak nak dasei. Saking santai terawiak yo, cuman coa pernah tun menengau yo. Tapi buliak. Sembiang duai rakaat. Assalamualaikum, assalamualaikum. Gi ade bakwan nai nu, gi ade. Lagi nu. Lah, mem nyo, lah, cigai terawiak, terawiak apa pelan bae, tekan dasei bae. Buliak muk bakwan kileak. Lah itu sembiang dasei. Pui duai rakaat. Sembiang igai. Kumur-kumur. Lah, bioa sembiang, Pak Ustaz? Muk upan, muk bioa, coa batal bioa sembiang. Coa batal bioa sembiang. Sembiang igai duai rakaat. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ngadep igai belakang. Jijai ko muko beem nano? Jijai mim nya. Muk beem ngap ngop ngap ngop. Bi pat rakaat tegak igai. Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Dio ku kemliak ko muko martabak no ba. Ade mim nya. Buliak. Duai rakaat, bi pat, bi num, delapan rakaat. Assalamualaikum, assalamualaikum. Rujak mi ne gi ade? Bi abis. Maksud ku buliak awei o. Cuman nak surau coa te mungkin menea awei o. Nah mako, nak pio 23 terawiak ne latak lago. Cigai setaren Pak Ustaz. Keme 11 bae. Ade gi calak 11 ne karena coa pakai selawat, coa nam tak selawat. Weh, selawat yo tambah. Coa pakai selawat sah. Tun nak kota coa si pakai selawat-selawat. Nah, lah pakai selawat, silakan. Selawat yo bi sudah sembiang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sallu alaihi. Bi tetuai kete, ya. Ribut kan perkara. Oh, tenang. Coa, siapa nu? Ado, oh. Adio penyakit. Coa nam terawiak nak surau, mak teminggal terawiak nak dasei. Woi, coa ku nam baco ne, Pak Ustaz. Eko riang ko apal. Jano apal? Apal inna wal asri coa? Apal. Rakaat pertamo inna, rakaat keduai wal asri. Kene igai inna wal asri igai. Pat, num, inna wal asri igai. Tujuak, lapen, inna wal asri igai. Witir, inna wal asri igai. Lah si telau, Pak Ustaz? Pecik inna igai. Sah, sah. Uku kuang semperno, Pak Ustaz, nukak Al-Quran di keliba demeter, tak das meja. Buliak, buliak. Allahu Akbar. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allaha walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakdzibun. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu. Buliak. Tapi sembiang sunat. Nak Masjid Agung Palembang o, ade unu, Al-Quran, kelibean ne tengeak 2 meter. Depak kanen rakaat pertamo, pak kideu rakaat keduai. Assalamualaikum, nelek. Buliak. Sembiang sunat, gitu. Gi coa buliak ambeak mingga terawiak, walaupun si sunat, gitu. Yang keberikutnya penyakit Ramadan yo, terawiak yo. Ciet kenyep selop. Nah mako o, te namen dio penyakit, mak mbin selop belau, ipe gi selop cot, nanti lunas. Mbin selop biaso bae, bila perlu kanen kete atau kideu kete. Coa te renyeng. Amen te mbin selop belau, weh renyeng nyen. Allahu Akbar. Nye. Allahu Akbar. Memini terus matai ne. Yang ketelau, yang keempat, perai ba de gegerong kunei surau, saur, saur jam 2, kuat lak tidua. Coa si kakok tun, unyo kan HP ade alarm ne. Calak puaso bedan. Yang kelemo penyakit Ramadan ye, amen lak tadarus batas jam 10 pakei corong luar. Batas jam 11 sapei subuh, sapei jam da, pakei corong lem. Coa si ne corong lem surau keme Pak Ustad, setel ne lem luar be, bi senetel kuat yo, mak pakei corong. Ite yo coa si kerjo lengan kete, ade gi kerjo beun, kuat lak tidua. Amen umeak uak kunei surau, padek, sayup-sayup saei Al-Quran. Amen umeak kuat ange, adep surau. Mengajai coa kulo si keno. Zalikal kita. Zalikal kita. Zalikal likal. Zalikal kati. Kitab. Zalikal kitabu. Tano di panjang ye. Oh, itulah tekuk la jaga. Tapi si coa si perlu pakei corong mengajar. Nah, yang penting beramal. Ado o ketentuan-ketentuan puaso. Maaf, miling ngadep seberasuak dan sebagainya. Kalau misalnya terjadi hubungan suami istri pas jam 4 tidua, jagai jam 7 puaso lanjut. Puaso, bab ade gi coa paham ne. Begitu sudo hubungan suami istri, jagai jam 7. Woi, padeak kuat coa tinget mendai. Mendai yo lak sembiang subuh. Sudah mendai jam 7, sembiang, sah sembiang je, sah. Tapi coa buliak besaei sembiang subuh ne. Kalau bi liwet jam 6, sembiang subuh ne coa buliak besaei. Barat sembiang zohor maksudku. Itu kadang-kadang coa paham. Cigai si puaso, gen ne, coa. Dan ade, coa ku tau kunei ipe dasar, tak ku ite yo, paget te yo keno, amen paget-paget daerah tertentu ade. Maaf, maaf nien. Kalau misal sudo berhubungan suami istri yo, coa buliak mengesak sebelum ndai. Haram kemsak saur, coa ade dalil ne. Coa ade dalil. Daerah-daerah tertentu, dio paham yo nakei ne. Coa buliak kemsak sahur sebelum nai. Api lak nai jam 3. Selek ngan tun. Nah. Bangso puaso yo, menahan lapar dan haus. Dem nai yo lak sembiang subuh. Berarti buliak cam nai, coa si buliak cam nai. Maso te puaso coa sembiang. Jano guno puaso amen coa sembiang. An minin. Mako kalau coa jagai, jagai jam 7, mendai jam 7, sah sembiang ne. Bi sudo mendai o buliak puaso lanjut untuk supayo ite paham. Nah, puaso. Misalnyo harus cuak bilai yo puaso. Men senambung buliak, buliak. Nelek bae. Siang sudo. Bi liwet rayo ite masen de mecuak. Ite uas kunei motor, daleak ning, harus mecuak puaso, keding kiro. Taren coa mecuak puaso. Amen taren lanjut walaupun ulau te daleak. Coa bok ne. Coa sia. Dak dapet cuak kelak puaso, cuak kelak ba, pelan-pelan te mecuak puaso. Amen ite taren, dak usah. Tun kan coa si meding, ite gi kem kiro ne. Ado o untuk puaso. Besuntik coa ade masalah asal coa si suntik vitamin atau suntik infus. Hal-hal di lain buliak. Kalau aus menai buliak, gi coa buliak ne muk bioa. Silakan. Ado. Mungkin do o ceramah te malem yo. Ade hal-hal de kuang ne be. Samai-samai ite muk jadak, kalau ade jadak. Ite tanya jawab. Demikian, ite tutup kilak ngan duo, be secara resmi ne, sudo, baru te berikutne kalau ade hal-hal yang perlu te tanya jawab.